Ɛliluc tenɣa yemma-s. Ɛliluc asmi meẓẓi, asmi yeqqar deg uɣerbaz, iker-d adlis ass-nni i win ittɣaman tama-s. S axxam tameddit-nni, yaweḍ-d yefk-it i yemma-s. Yemma-s ɣer wedlis-nni ad teẓẓel afus-is teṭṭef-it, ur tezzi ur as-tenni, ad t-id-tḥennez tessuden-it, tin-as: a Rebbi ḥerz-i mmi, d argaz n tmeddit. Akken armi d asmi meqqer, yawi-tt akken d tannumi, kkes-d acu ur d-yuker, anwa ur yeqqid akkagi, isem-is am tafukt imẓer, yaweḍ ula ɣer lberrani. Armi d ass-n ad yettwiṭṭef, i ccreɛ ḥekmen-as s lmut. Ass-n ɣef ara yemmet, saɛfen-t argaz tameṭṭut, ad yessuter g yemseggef, yin-as i yemma-s ɣer tmeẓẓuɣt. Tefka-s-d ameẓẓuɣ larmi t-id-tessaweḍ ɣer yimi-s, di netta d as-itekki, iglu-t-id deg tuɣmas-is. D acu d awaɣi-wagi, medden, yemma-s ad tiɣwis. Mlaɣ d acu-k a wagi, iɛeggḍen medden fell-as, ansi d-iqqers a Rebbi, caylelh a dderya mara-s, yuker nɣil d ayenni, yerna ddeɛwessu n yemma-s. Yekker yenṭeq ɣer lɣaci, d tigad-is akk yin-as: lemmer iyi-tezzem ass-nni, adlis amenzu cfiɣ-as, ili ass-a mačči akkagi, ur d-gerriɣ di tnexsas. Lmeɛna n temɛayt d ta, anda-tt, anda-tt akkenni? Di tedɣaɣat n Muḥya, tribunal n Tizi, nekni d tajmilt i s-nerra, ad fell-as yeɛfu Rebbi.